พยายามให้ใจมันได้กินอาหารที่เป็นกลางก็คือปีติเด้อ พยายามเอาอาหารของใจคือปีติ หรือว่าเว้าอีกอย่างหนึ่งว่าอาหารของหมู่พรหมทั้งหลายก็คืออาการปีติ เป็นอาหารของหมู่พรหม เฮาพยายามทำจิตให้เป็นกลาง มันสิกลางโดยยังมีความรู้สึกว่าเฉยๆ เรียกว่าอุเบกขาเวทนาก็ตาม แต่ว่านั่นคืออาหาร สิคอยบำรุงเลี้ยงเข้าไปสู่การเห็นสังขารุเปกขาญาณ คือเห็นสังขาร บ่ว่าเครื่องประดับประดา เครื่องประกอบ เครื่องปรุงแต่งทั้งหลาย ประกอบกันขึ้นแล้วก็เสื่อมสลายพังทลายลงคือเก่า ถ้าเฮาบ่มีจิตที่เป็นอุเบกขาเวทนาได้ เฮาก็บ่อาจสามารถมองลึกเข้าไป หรือว่าบ่เห็นความเกิดดับได้ ฉะนั้นจึงว่าพยายามทรงอารมณ์อันเป็นกุศลโดยเอาอาการปีตินี่แหละ มาเป็นอาหารของใจเฮา หมู่พรหมทั้งหลายเขาก็กินปีตินี่แหละ หมู่เทวดาก็กินอย่างหนึ่งเป็นอาหาร เพื่อเฮาให้มันข้ามไปเลย เฮามีวิธีแล้ว ก็มั่นใจพร้อม มีวิธีมั่นใจ บ่คลอนแคลนเลย บ่หวั่นไหวกับสิ่งที่เฮาไปฮู้ไปเห็นมาเลย อาหารของหมู่พรหมทั้งหลายคืออาการปีติ เทวดานึกถึงทาน เทวดานึกถึงบทสวด เทวดานึกถึงพุทโธ หรือพระพุทธรูป หรืออาศัยพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งเป็นเครื่องระลึก ก็ได้ไปเป็นเทวดา หรือบทสวดบทใดบทหนึ่ง แต่หมู่พรหมอาศัยปีติเลย ปีติเป็นอาหารของหมู่พรหม แต่ว่าเฮา ข้ามเลย อันนั้นเอาไว้ตกค้างซะ เป็นที่รองรับ ยังบ่ถึงเอาเป็นที่รองรับ บ่หวั่นไหว มั่นใจพร้อม ได้ว่าพรหมเป็นแบบนี้ อรูปพรหมเฮาก็บ่เอา เฮาเอาพรหมธรรมดานี่แหละ เป็นเทวดาชนิดหนึ่ง บ่สูงบ่ต่ำ อยู่ระหว่างกลางๆ สามารถบรรลุธรรมได้อีก บ่แม่นอรูปพรหม อรูปพรหมมันบ่บรรลุ จังว่าพยายามสร้างสิ่งที่เป็นกุศลนั่นแหละ พวกส่วนชนชาวโลกทั้งหลาย สังเกตตัวเองที่บ่ทันได้เคยได้ยินได้ฟังแนวจังซี่ซะ มีแต่อยาก อาหารโลก อาหารทั้งหลายของคนทั้งหลาย ของปุถุชนทั้งหลาย คือมีแต่ความอยากได้ อยากได้เงินหลายๆ อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์ อยากให้คนมายกย่อง ส่วนเวลามันออกมาทางการคายอาหาร อาหารโลภนี่ เวลาคายอาหาร คายเหยื่อหรือคายซาก คายขี้โกรธออกมาเด้ สังเกตเบิ่งโลด เวลาบ่ได้ดังใจมา มันสิคายความโมโหออกมา กระแทกใส่คนนั้น กระแทกใส่คนนี้ นั่นแหละ ก็เกิดกลายเป็นความหลงไปด้วยกัน อาหารของหมู่สัตว์โลกทั้งหลายก็คือความโลภ ขี้ออกมาก็คือความโกรธ แล้วก็หลงตนเองเวียนว่ายอยู่ในนี่แหละ ส่วนอาหารของเทวดาทั้งหลายก็คือการอยากเสียสละออก การให้ทาน การสวดมนต์ การรักษาศีล การได้ช่วยเหลือ อาหารเทวดาก็ดี ส่วนอาหารหมู่พรหมก็คือเอาอาการปีตินี่แหละมาเป็นวัดกัน ว่าทุกคนฝึกได้ สัมผัสได้ด้วยตนเอง มีความรู้สึกด้วยตนเองได้อยู่ มั่นใจในตัวนี้ ถ้าเราตั้งจิตว่าง ตั้งจิตเป็นกลางๆ สิว่าว่างก็บ่ทันได้ว่างเลยทีเดียว แต่ว่าว่าง จากอุปกิเลส แต่ว่ามันเวลาอุปกิเลสหรือสิ่งที่จรเข้ามา ถ้าเราเห็นซื่อๆ มันก็จั่งเป็นว่าง ถ้าเราเห็นแล้วเรายังอยากได้อยู่ บ่ทันได้ว่าง แต่ว่าก็ต้องอาศัยตัวนี้ ถือว่าให้ทุกคนพยายาม เวลาใดที่เราทำจิตเป็นกลางได้ เวลานั้นมันก็ว่างจาก อุปกิเลสที่มันจรมา ที่มันผุดขึ้นมาอยู่ดอก ถ้าเราดึงขึ้นมานี่ กำลังบ่ทันถึง หมายถึงความอยากได้ ถ้ากำลังบ่ทันถึง มันก็สิอยากได้ มันก็สิปรุงแต่งไปตามรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสต่างๆ นั่นแหละ ซึ่งว่าให้ทุกคนตั้งมั่น ให้มันก่อเกิดกำลังเถอะ เดี๋ยวมันสิเป็นเองดอก ทุกคนมันก็ผ่านมานานมาหลายแล้วล่ะ ในการฝึกฝนตนเอง ที่เว้าอยู่มื้อคืนนี่ก็เว้าอยู่เรื่องคำว่ามัคคะสิทธิฌาน มัคคะคือหนทาง สิทธิก็คือความสำเร็จ ฌานก็คืออารมณ์ที่มันเพ่งอยู่นี่เป็นหนึ่ง มันจะรักษาประคองจิตให้เป็นกลางไว้ แล้วมันสิรักษาประคองหรือบ่ให้เราออกนอกลู่นอกทาง หรือบ่ให้เกิดอันตราย จากมัคคะสิทธิฌาน แล้วก็เป็นหนทางนำสู่ญาณ แปลว่าเครื่องรู้ แปลว่ารู้บัดนี้ รู้เกิด รู้ดับ รู้ความบ่จีรังยั่งยืน รู้ความทุกข์ที่เจ้าของกำลังยึด รู้คำว่าในโลกนี้บ่มีหยังที่จีรังยั่งยืนหรือคงทน เป็นอนัตตา มันสิรู้เข้าไปตรงนี้ นี่เอิ้นว่าญาณ ก็ญาณะ แปลว่ารู้ จั่งว่าให้ทุกคนเฮ็ดไปเถอะ เวลามันเป็นมันเป็นดอก เราบ่ได้บังคับให้มันเป็น เราบ่ได้กำหนดให้มันเป็น เวลาเป็นมันสิเป็นเอง อันเกิดจากกำลังของมันถึงเอง แล้วเราจึงว่า เอาอาหารตัวนี้เลี้ยงมันไว้ ปีติเลี้ยงไว้ อาหารของหมู่พรหม พรหมต้องวางจิตเป็นกลาง เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาเป็นกลาง เมตตาก็มีอยู่แล้วแหละ เมตตาคือศีลห้าก็บริสุทธิ์อยู่แล้วแหละ แต่ผู้ใดทรงฌานได้ก็ดี เป็นบริสุทธิ์เลยเด้ บ่ได้มีเจตนาว่าต้องไปขอศีลกับไผอีก ต้องไปขอ บ่ต้องไปเอ่ยปากหยังเลย มันเป็นของมันจั่งซั้น ความคิดของเรามันบ่ไปอยากทำลายเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตทรัพย์สิน ทั้งคนและสัตว์ ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ มันก็จบอยู่หม่องนี้หนึ่งแล้ว ส่งไปเรื่อย ส่งไปเรื่อย เมตตาก็อยู่ในหั่น กรุณาก็อยู่ในหั่น มุทิตาก็อยู่ในหั่นเหมือนกัน แต่อุเบกขานี่ รอคอยการกระทบ ถ้าการกระทบมา หรือว่า ถ้าเราทรงฌานเอาอาการปีตินี่แหละมาเป็นเครื่องวัดตนเองเนาะ นิ่มนวลอยู่กลางหน้าผากกลางหัวเรานี่ เห็นเขาคุยกันเรื่องนั้น หรือย่างไปย่างมา เราก็ฮู้นำเขา เราก็ได้ยินนำเขา แต่ว่าเราบ่ได้นำเรื่องของเขาเข้ามาเว้า เข้ามาคิด เราบ่ไปยืนยัน เราบ่ไปตัดสินว่าผิดว่าถูก ว่าบุญว่าบาป ว่าดีว่าเลวนำเขา นี่ เรียกว่าวางจิตเป็นกลาง เขาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ เขาย่างไป เขาเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ มันสิได้กลิ่นอิหยัง อาหารที่เคยยินดี อาหารที่เคยพอใจในรสชาติ ได้กลิ่นมัน เราบ่นำเข้ามานึก เราบ่นำเข้ามานึก วางจิตเป็นกลาง นั่นแหละจั่งว่า รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสทางกาย แม่นร้อน แม่นหนาว ก็รู้อยู่ในกายนี่ ร้อนก็บ่ได้โอดครวญ หนาวก็บ่ได้โวยวาย สังเกตใจของเจ้าของอยู่ตลอด เมื่อกำลังมันเต็มก็เป็นเองดอก ปล่อย ปล่อยเอง เราบ่ได้เป็นผู้ปล่อย เราบ่ได้เป็นผู้วาง เราเป็นแต่ผู้รู้ว่าบ่นำเข้ามาซื่อๆ ต้องบอกว่ามัคคะสิทธิฌาน เป็นหนทางเข้าสู่มัคคะสิทธิญาณ เป็นผู้มีฌาน แล้วก็สำเร็จ ความรู้อันนี้ เห็นธรรมชาติเป็นของเกิดของดับ เวลาเป็นคือเณรนะโม ถ้ามันเว้าเป็น มันก็สิเว้า มันบ่จักศัพท์มันซื่อๆ เด้ โอ้ มันธรรมดา บ่แม่นเรื่องเล่นๆ เด้ พวกเจ้าเอ๋ย เห็นความว่างไปเบิด มันแม่นเรื่องเล่นๆ ในชั่วขณะจิตเดียวนี่ คนที่มันเห็นมันเว้าบ่ได้ มันบ่รู้จักว่าสิเอาภาษาใดไปใส่ นั่นแหละ เพราะว่าเราจึงมีการศึกษาพระปริยัตินำแน่ เพราะว่ามันบ่มีศัพท์เว้า ถ้าผู้ใดแตกฉานทางปริยัติแน่ ปฏิบัติแน่จั่งซี้ พอสิได้ถ่ายทอด ความรู้สึก ถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นภาษาได้ บ่แม่นของง่ายเด้ การถ่ายทอดความรู้สึกออกมาเป็นภาษา โอ้ ยากอีหยัง นั่นแหละ ผิดเพี้ยนนิดหน่อยคนก็เข้าใจเพี้ยนไปอย่างใหม่อีก ว่าแต่ละคนมาเถอะ มาฝึกเอาตนเองแหละ บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เราพ้นทุกข์ได้ดอก มันก็ตัวเราเองเท่านั้นแหละ ทุกคนพยายามกินอาหารที่มันเป็นกลาง หรืออาการปีตินี่เอง อาหารของหมู่พรหมคืออาการปีติ เพิ่นจึงพยายามว่าบ่ให้เฮานั่น นึกถึงสิ่งที่เป็นอกุศล อะแปลว่าบ่ดีนั่นแหละ จะไปนึกเข้ามา คบกับพวกกัลยาณมิตรที่น้อมเข้าไปในทางที่เฮ็ดให้เกิด มีสติ มีปัญญา มีศรัทธา มีความเพียร คบกัน ถ้าผู้ใดเว้าเรื่องอิจฉาผู้นั้น อีนั่นเป็นจั่งซั้น อีนี่เป็นจั่งซี้ เลิกออก มันบ่มองเจ้าของ มองผู้อื่น คบผู้ใดก็ซ่าง ที่กุศลบ่เกิดให้เลิก มันมีแต่เสียกับเสียทั้งนั้นแหละ ลองคิดเบิ่งตอนเฮาบ่ทันได้รู้จักธรรมะจักหน่อยเด้อ อาหารของพวกเฮามีแต่ความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น อิจฉา ริษยา ขี้โกรธ โมโห เว้าพื้น ใส่ร้ายป้ายสี ขี้ลักมักจก ความรู้สึกแสดงออกมาทางสีหน้า สีตา คำเว้า ท่าทาง นั่นคืออาหารของคนโลก พวกเจ้าของโลก มันสิกลับมาเกิดใหม่พุ้น นั่นแหละ คิดเบิ่งแต่ของตะกี้เป็นแบบใด สิว่าหยัง เห็นเขาย่องผู้อื่นว่า งามๆ เนาะนี่ มันก็ยังวือขึ้นโลดความรู้สึกคน มันเป็นอีหยังคือเป็นจั่งซั้นพุ้น ทั้งๆ ที่บ่ได้รู้จักกันนั่น เป็นจั่งซั้นอีหลีเด้ บ่รู้จักเขาพุ้นแหละ ซั่วไปเห็นในโทรทัศน์จั่งซี้ บ่รู้จักกันเลย มีหมู่เว้าว่า โอ้ย คืองามแท้ วือขึ้นโลดก็มีเด้ แปลกประหลาดบ่ล่ะ นั่นแหละ เพราะว่ามันกินแต่อาหารโลภ อาหารโกรธ อาหารหลงหลาย จั่งซั้น เฮาประคองตัวเองมาถึงขั้นนี้แล้ว ประคองต่อไป ประคองต่อไป ลมหายใจ อาการปีติ มีแค่นี้แหละ บ่ไปไสดอก เวลาเป็นมันต้องเป็นของมันไปเรื่อยดอก ทุกสิ่งทุกอย่าง หลักธรรมทั้งเบิดอยู่ที่จิตเด้อ จงบำรุงจิตด้วยกุศล หลักธรรมทุกอย่างรวมที่นี่ ถ้ามันมีกำลังแล้วมันแตกฉานมันเองดอก เป็นของมันเองนะ เอาละ พอ